ดับต่อไปนี้ ผมป้อหนานสัน ดวงมณี อายุ 70 ปี๋ อยู่บ้านหนองอาบจ๊าง อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ จะได้แสดงพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎก เล่มตี้ 5 เรื่องสิงคละสูตร ผูกตี้ 7 ฉะนั้นขอ เรียนเจิญบรรดาท่านผู้สดับรับฟังพระธรรมเตสนาตังหลาย สดับรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะตีเต กาเล ปาราณสิยัง พรหมทัตเต รัชชัง กาเรนโต โพธิสัตโต สักกัตตัง กาเรสิ กิระ ดังได้ยินมานี้ ในกาละเมื่อข้ามล่วงป๊นไป แล้ว เมื่อพญาพรหมทัตตัง และยังได้เสวยราชสัมปัตติ เป๋นพญาในปาราณสีวันนั้น โพธิสัตว์เจ้า เสวยสมภารเป๋นพญาอินทร์ นั้นเป๋นพญาแก่เตวดาในสองสวรรค์จั๊นฟ้า ในกาละนั้นยังมีพราหมณะผู้นึ่งอยู่ในเวียงปาราณสี ก็ไปสู่เมืองตัก กสิลานคร เรียนเอาศาสตรศิลป์มนต์โยม อันเถิงเซิ่งอันบัวระมวลแล้ว และกำอันยิงธนู ลวดปรากฏได้จื้อว่าจุลธนุคคหะปัณฑิ ตะ ว่าอั้นก็มีเมื่อนั้น ทิสาปาโมกขะอาจ๋ารย์ก็ร่ำเปิงใจ๋ว่า พราหมณะบัดนี้ เรียนเอาศาสตรศิลป์ก็ฮู้จุอันเสมอดังกูนี้ดีนี้ ว่าอั้นแล้วก็ จิ่งหื้อลูกสาวแห่งตนผู้นึ่งงามนัก หื้อเป๋นเมียมาณวะ ผู้จื้อว่าจุลธนุคคหะนั้นแล จุลธนุคคหะผู้นั้นก็เอาเมียผู้นั้นไต่ ตางไปโดยหนตาง ใส่ใจ๋ว่าจะคืนเมือเมืองปาราณสี ว่าอั้นเต๊อะ ว่าอั้นแล้ว ยังมีจ๊างตั๋วนึ่งฮ้ายนัก กระทำประเทศตี้นั้น หื้อห่างสูญเสีย มักว่าคนผู้ใดผู้นึ่ง เขาบ่อาจเปื้อว่า จะเข้า ไปสู่ประเทศตี้นั้นได้สักคนนั้นแล มนุษย์บ่นาปะนังปะสันตา ในเมื่อคนตังหลาย ธนุคคหะบัณฑิตะ อันจะเข้าไปสู่ประเทศตี้นั้น เขาก็ห้ามด้วยกำว่า ต้านอย่าได้ ไปตางนั้นเต๊อะ ว่าอั้น จุลธนุคคหะบัณฑิตะก็บ่ฟัง ก็ยังเอาเมียตนไว้นาสะ พอเถิงประเทศตี้นั้นแล้ว ก็ขืนไปในขณะยามนั้น จ๊างตั๋วนั้นมันฮ้ายนัก ออกมาใน ต้ามก๋างด่านป่าละห้าคน และส่วนธนุคคหะบัณฑิตะผู้นั้น มันก็ยิงจ๊างตั๋วนั้นด้วยปืนเล่มนึ่ง ก็ลอดสอดเข้าไป เพียงออกก้ำซ้าย จ๊างตั๋วนั้นก็ต๋ายไปในตี้นั้น กระทำปาฏิหาริย์ หื้อขาดเสียมหาภยะอันกวบก๋ำบ่ได้แก่คนตังหลาย ก็ไปเถิงด่านป่าไปนาอันนึ่ง แต่เมื่อนั้นโจรตังหลายประมาณห้า ร้อยคน เขาก็เตียรย่อมฆ่าคนตังหลาย ฝูงอันเตียวตางไปด่านป่าอันนั้น ธนุคคหะปัณฑิตะผู้นั้น อันคนตังหลายห้ามก็บ่ฟัง ก็ยังไปสู่ด่านป่าตี้นั้น ในเมื่อโจรตังหลายฆ่าเนื้อสู่กั๋นกิ๋นในข้างหนตางตี้นั้น ดังอันธนุกะกหบดี กับตังเมียต๋นก็ไป ปบใส่โจรตังหลายอยู่ในหนตางตี้นั้น โจโร อันว่าโจรตังหลายหันธนุคคหะปัณฑิตะ กับตังเมียอันผะ